Nú mi se, Nyɔ̌núzángbe wɛ mǐ ɖe, fɔ́ngbé ganxo ɖo Matin Libre TV jí, atɛ mǐtɔn xwíxwí e mi nɔ yí wǎn ná, bɔ nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ mi nɔ nɔ gbejí ná hwɛhwɛ é ɔ́. Fɔ́ngbé ganxo xó e mǐ hɛn wá nú mi lɛ́ɛ é ɔ́ ɖě sín ta ɖíe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Reckya Madougou ko bló azǎn ɖokpó ɖokpó 2000 ɖo gan gúdo ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, toxó ɖɔ sín ali nu ɔ́. Mi flín ganjí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé éxɔ́mɛ e nyí avivɔsun ɔ́ sín azǎn 26gɔ́ gbe, sɔ e mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, é wɛ azǎn mɔ̌hunkɔtɔn ko nyí. Gbesɔtɔ́, mi flín ganjí sɛ́dó ɔ́, ɖó é nyí xwejísun xwe e nyí 5 ɖíe gbǒ lǒ mɛ dɔ̌n gúdo ɔ́ sín azǎn tɔn 3gɔ́ gbe ɔ́, é wɛ è cyɔ́n alɔ nɔ ɔ́ jí. Xó énɛ́ ɔ́ ɖo mǐ sí, mǐ ná vlɔ́n kan tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé xɔxáyatɔ́ ka ɖó acɛ bó ná sɔ́ fí e é xáya ɔ́ sɔ́ húzú ajɔ̌tɛn ná a? Sɛ́n ɖe lobo ɖɔ nǔ dó ali mɔ̌hunkɔtɔn nu a? Xɔ e a xáya é, fí e a ɖe, bó tunwun nyi ɖɔ mɛ jlé émí ná nɔ fínɛ́, má nɔ dɔ́ amlɔ, má nɔ fɔ́n é ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ ɖyɔ́ titomɛ ɔ́ bǐ xwíí bó ná sɔ́ lobo jɛ ajɔ̌ wa ná jí a? Gbeɖé kpɔ́n, sɛ́n gbɛ́. A hɛn ɔ́, a nǎ sa nǔ kléwún kléwún, é gbɔn vo nú ɖyɔ́ tɛn mɛ ɔ́. Xó nɛ́ ɔ́, mǐ kan nǔ byɔ́ yě mɛ e nyí hwɛɖɔtɔ́ bó tunwun nǔ ɖó ali nɛ́ ɔ́ nu é, bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo gɔ́ nú éyɛ lɛ́ɛ, sí a, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hɔnyitɔ́ xóxó wɛ é nyí ɖo to mǐtɔn mɛ fí, lobo nɔ hwɛ sín ali nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ka ɖo toxóɖɔgbɛ́ta e ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpa kpó ǎ, ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Reckya Madougou, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé azǎn ɖokpó ɖokpó 2000 énɛ́ é bló ɖo gan gúdo nɛ́. Yɛ lɛ́ɛ ná yi dǐndín jí, bɔ dobanú e mǐ bló ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu é, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi, ɖó mi flín sɛ́dó ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ lé xwe ɖokpó ɖokpó 5 adaɖé nɛ́ nɔ ɔ́ ɖo bǐbló wɛ ɖo ganxó nɛ́, ɖó avivɔsun ɔ́ sín azǎn 26gɔ́ ɖíe ɔ́, é wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è flín mǐ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bɔ hwenu e xó ɖɔ è ɖe é ɔ́, mɛɖé jlájlá sín hwenu wɛ tíin ɖo sɔ́mi sɔ́mi yí sín ali nu, bɔ hɔnyitɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta e nyí Démocrates tɔn mɛ ɔ́, kplé ɖé wɛ é bló ɖo Xɔgbónú, bɔ kplé énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é wɛ è cyɔ́n alɔ nɔ ɔ́ jí ɖe. Ɖó è dǒ hwɛ ɖɔ mɛ jlé titomɛ ɖé tíin ɖo fínɛ́, bɔ è nɔ te kpɔ́n mɛ ɖo akwɛ́línu bó ba ná hɛn to fúnflɛ́n alɔkpa ɖé. Ɖě wú wɛ zɔ́n bɔ kplé ɖaxó énɛ́ ɔ́ gúdo ɖo Xɔgbónú ɔ́, è cyɔ́n alɔ jǐ tɔn énɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ è ɖɔ hwɛ n'i ɖo CRIET sín akpá, kán xwe 20 n'i, bɔ é ná sú akwɛ́ mǐtɔn livi lě ɛ sé 50 dó axɔ́súgba mɛ. Bɔ hwɛ ɖiɖɔ énɛ́ ɔ́, è blǒ lobo ɖó nǔ nyi nu ɖo wǒsun xwe 5 ɖíe tɔn sín azǎn tɔn 11gɔ́ gbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé gǎn hwɛɖɔtɔ́ tɔn lɛ́ɛ, mɛhwlɛ́nsínhwɛmɛtɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ mɛ jlé lě e ba gbɔn é ɖó é lɛ́ vɔ́ ylɔ́ xó ɖěvo wá, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ɖó xwe 4 ɖíe sín gbǒ lǒ mɛ dɔ̌n sín abɔxwísun ɔ́ mɛ ɔ́, ONU sín gɔnu ɖé tíin bó kpé nukún dó azɔ̌ xó wú, bó tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé lě e è cyɔ́n alɔ nɔ ɔ́ jí gbɔn hwe énɛ́ nu é ɔ́, é sɔ́ vo nyi gbě bǐ sé. Lě e titomɛ ɔ́ ɖe gbɔn é ɔ́, é cí nǔ ɖɔ mɛ jlé kpɔ́n zun ta bo nyi gǎ, è ba nǔɖé lobo ɖó nú mɛ bó cyɔ́n alɔ mɛ jí, bónú é ma kpé bó yi sɔ́mi sɔ́mi sín titomɛ ɖé wɛ é nyí, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ nɛ́ ɔ́, é blǒ afɔ énɛ́ ɔ́ yě ɖe ɔ́, é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé dandan mɛ ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá xó mɔ̌hunkɔtɔn jí. Azǎn ɖokpó ɖokpó 2000 wɛ é ɖo bǐbló wɛ ɖo gan gúdo din. Ényí ɖɔ mɛ jlé è ka sixú lɛ́ kɔ lobo kpɔ́n wěgbó ɖo wi mɛ ɖo akpá nɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, é ná nyí nǔɖé lobo sɔ́ to sɔ́ su ɖésú titewungbe. Xó ɖěvo e mǐ ná ɖɔ nú mi ɖo to mɛ fí wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé ɖo togán sí, ce xá Romuald Wadagni, é ɖi gbězɔnlin ɖé lɛ́ɛ ɖo azǎn e mǐ dó gǔdo wá yi lɛ́ɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé hwenu e mi ná xɔ ɔ́, é yi Nikki Gaani ɔ́ sín yɛkanmɛ bó yi dada gbasá é ɔ́, énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, ma ɖó nukún tɔn é dín, lobɔ ahwangɔnu e è sɔ́ afɔ sɔ́ ɖó te ɖo totaligbé dɔ̌n é ɔ́, é yi fínɛ́, yě mɛ e nɔ kpé nukún dó opération Mirador wú, adǎn ma fyán mǐ ó sín ali nu, è ma blá agbá jí bó wá wú ɖo to mɛ, bó wá xo alǎn ɖo toví wú ó. Yě mɛ ahwanzɔ́watɔ́ e ɖo totaligbé bó ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa é ɔ́, togán ɔ́, é yi yě gɔ́n ajiji ma ɖó nukún lobo yi ɖɔ xó ɖé xo ɖó xá yě, jínjɔ́n ayǐ. Nɛ̌ mi ka ɖo azɔ̌ wú gbɔn ɖo fí? Wǔvɛ́ tɛ́ tɛ́ se mi ka ɖe? Tɛ́ hudó wɛ mi ka ɖó? Nɛ̌ mi ka ná bló gbɔn bɔ azɔ̌ ná lɛ́ jínjɔ́n ayǐ húgán lě e ko ɖe gbɔn é ɔ́? É ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí húgán kpódó yě kpó ɖo fínɛ́, ɖo totaligbé fínɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn, é nyí azinkan e nyí ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ tɔn é gosín fínɛ́ ɖo Parakou é ɔ́, é hun káká lobo wá yi gɔnu e è sɔ́ degbozɔ́watɛn sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo Bɔgú sín tokpɔn ɔ́ mɛ dɔ̌n é. É yi fínɛ́ bó jínjɔ́n ayǐ, bɔ azɔ̌ ɖokpó ɔ́ é wa kpódó degbozɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kpó ɖo fínɛ́. Azɔ̌ ɔ́ nɛ̌ wa gbɔn mi ka ɖe? Nɛ̌ titomɛ ka ɖe gbɔn? Nɛ̌ mi ná bló gbɔn nukɔnyiyi ná tíin, bɔ hǔzú ná tíin, bɔ ɖagbe ná tíin, bɔ to ɔ́ ná sixú ɖó nukɔn yi ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ nu ɔ́? É jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpódó yě kpó tɛnmɛ tɛnmɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ se énɛ́ ɔ́ sín totaligbé, togán e ɖi gbězɔnlin énɛ́ ɔ́, mi jɛ́n mǐ se ná mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná yi xó ɖěvo jí nú mi, bó ná tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé xɔxáyatɔ́ hɛn ɔ́, é ná sɔ́ fí e é xáya é sɔ́ húzú ajɔ̌tɛn ná, mɛ ce lɛ́ɛ mi? É gbɔn vo nú è ɖo xáya xɔ bó ɖo ajɔ̌ wa wɛ. Xó ɔ́ vovo wɛ é ɖe. Mǐ kan xó byɔ́ hwɛzɔ́watɔ́, yě mɛ e kplɔ́n nǔ dó ali mɔ̌hunkɔtɔn nu é ɖě, mɛɖaxó Rudy Mawusi, éyɛ́ tunwun ɖó ali nɛ́ ɔ́ nu. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé ényí ɖɔ mǐ yi gó jɛ gbetakɛ́n e xixa tɔn nyí 2014 tiret, bɔ xixa tɔn e zɔn dó gbetakɛ́n tɔn e nyí 25gɔ́ ɔ́ nu, énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí è gó jɛ jí ɔ́, é hun kplá xɔxáyatɔ́ kpódó mɛ e xáya xɔ nú mɛ kpó tɛ́ntin ɔ́, sɛ́n ɔ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé É nɔ, a yi xáya xwé ɖé, bɔ síngbó wɛ vlafo abǐ xwé ɔ́ bɔ è gbá ganjí, bɔ a nyí xɔxáyatɔ́ bó yi gbá ɔ́, a ɖó acɛ bó ná sɔ́ fínɛ́ ɔ́ sɔ́ húzú ajɔ̌tɛn ná ǎ, ɖó mɛ xáya nú mì, má nɔ sɔ́ ta dó fí, má nɔ dɔ́ fí, nyi kpó mɛ ce lě lě lɛ́ɛ kpó wɛ a ɖɔ lobo xáya fí ɔ́. Lo ɔ́, a nǎ xáya lobo ná lɛ́ sɔ́ fí ɔ́ húzú ajɔ̌tɛn ná ɔ́, sɛ́n gbɛ́, a sixú bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gbeɖé kpɔ́n ǎ, ɖó wěma e mi bló tɛnmɛ tɛnmɛ cóbɔ a xáya fí ɔ́ lobo è sɔ́ cávi dó así nú we bɔ a jɛ zǐnzán jí ɔ́, xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ ɖěbǔ ɖ'é mɛ ɖ'ayǐ ǎ. Hǔn é ɖe xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, a nyí xɔxáyatɔ́ bó jɛ afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe jí ɔ́, xwétɔ́ hɛn ɔ́, é ná ylɔ́ gǎn hwɛɖɔtɔ́ e nɔ kpé nukún dó ali mɔ̌hunkɔtɔn è ylɔ́ ɖɔ huissier é bó ná wá ɖe we tɔ́n ɖ'é jí. Lo ɔ́, sɛ́n ɖěvo tíin ɖo to mǐtɔn mɛ fí bɔ xwe ɛnɛ ɖíe é wɛ è ɖɔ xó dó sɛ́n énɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn wú, é nyí sɛ́n 2022 nɛ́, bɔ xixa tɔn nyí gbeta kɛ́n tɔn 74gɔ́ e bló article 74 e nyí alinéa 2 e hun wěma kpáxwé tɔn wegɔ́ ɔ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, xɔxáyatɔ́ e xáya fí nú mɛ, bɔ xɔxáyatɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé émí ná wa ajɔ̌ kléwún kléwún ɔ́, sɛ́n ná acɛ tɔn, bɔ é hɛn ɔ́, é ná wa ajɔ̌ kléwún kléwún bló. Xó vovo we nɛ́. A nǎ sɔ́ fí e a xáya ɔ́, bó ná gba, a ɖe flɛ́cɛ ɔ́ sín gbɔn dě, bó ɖe hɔn ɔ́ sín, bɔ xɔ a xáya é ɔ́, a sɔ́ bó sɔ́ húzú cɔ́fu ná, bɔ hwi wɛ ja nǔ sa gbé nɛ́, hwi wɛ ja ajɔ̌ wa gbé nɛ́, sɔ́ nyí fínɛ́ dɔ́ gbé a ja ɔ́, sɛ́n gbɛ́ énɛ́ ɔ́. Lo ɔ́, éo, mi wá xɔ bísápu ɖo así ce, mi wá xɔ kwlíkwlí ɖo así ce, mi wá xɔ galí, mi wá xɔ nǔ kléwún kléwún énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ kún nyí nǔɖé gbeɖé kpɔ́n mɛ. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ a hɛn ɔ́, a nǎ bló ɖo xɔxáya mɛ. A kún ɖó alɔ nǔ e ko gbá, azɔ̌ e ko wa cóbɔ a wá xáya fí ɔ́, a kún ɖó alɔ wú ó, hǔn ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ɖo faa bɔ a hɛn ɔ́ a nǎ bló. A kún sǐ ja nǔ fífá kɔfánú ɖé sa gbé din vlafo, bó sɔ́ nǔ e nɔ fá kɔ sín nǔ wá xɔsá, bó gba dǒ bó ɖe flɛ́cɛ sín, ɖe hɔn sín, bó gba dǒ bǐ xwíí bɔ hwi wɛ ja sɔ́ bló ganxɔ abǐ nǔ ɖěvo ná, bɔ mɛ ɔ́ ko bló nǔ tɔn bǐ xwíí bɔ hwɛ wá xáya, din wɛ hwɛ ɖó lin ɖěvo bó ja lɛ́ vɔ́ fí ɔ́ gbá alɔkpa ɖé ɔ́, sɛ́n gbɛ́ énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí, a ɖó acɛ bó ná bló ǎ. Xwétɔ́ hɛn ɔ́, é ná nya we bǐ akɔ́nwɛn, bɔ a ma tɔ́n lɛ ǎ, axɔ́sú hɛn ɔ́ é ná ɖe we tɔ́n gǎnnugǎnnu ɖó a xáya bɔ wěma mi bló é ɔ́, mi ɖɔ énɛ́ d'é mɛ ɖ'ayǐ ǎ. Lo ɔ́, sɛ́n ɔ́, é ná acɛ bɔ a hɛn ɔ́, a nǎ wa ajɔ̌ kléwún kléwún. Ajɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ e wa gbé a ja é ɔ́, é kún ɖó alɔ mɛ ɔ́ sín dǒ wú ó, é kún gba dǒ ó, é kún ka ɖyɔ́ nǔ ɖěbǔ ɖo mɛ ɔ́ sín xɔ e ko gbá có hwi wá é mɛ ó. Hǔn sɛ́n ɔ́, é ná gbe énɛ́ lɛ́ɛ bɔ a hɛn ɔ́ a nǎ bló. Amɔ̌, ajɔ̌ e wa gbé hwɛ ja din é ɔ́, din wɛ hwɛ ja, hwɛ ɖó lin ɖěvo bó ná vɔ́ fí ɔ́ bǐ xwíí gbá vɔ́ bló ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, sɛ́n gbɛ́ ɖ'é jí, bɔ xwétɔ́ hɛn ɔ́ ɖó acɛ bó ná ɖe we tɔ́n. Xɔxáyatɔ́ hɛn ɔ́, é ná wa ajɔ̌ kléwún kléwún ɖo xɔxáya mɛ. Lo ɔ́, ɖyɔ́ xɔ e é xáya é, bó sɔ́ húzú nǔ ɖěvo ná, bɔ é nɔ lě e é xáya ɖ'ayǐ ɔ́, é ja dǐdɔ́ wɛ gbé ajɔ̌ wa ná gbé é ja ɔ́, sɛ́n ɔ́, é gbɛ́ énɛ́ bǐ bó nya kpo do tɔn nu. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó ní tunwun acɛ nyí yětɔn e ɖo xɔxáya sín akpáxwé mɛ mɔ̌ ǎ. Hunhun nɔ wá kpé, tokɔ ahwankɔ énɛ́ ɔ́ gbɛ́ wɛ è ɖe, do wɛ zɔ́n bɔ mǐ yi ba do nú énɛ́ ɔ́, bɔ gǎn hwɛɖɔtɔ́ énɛ́ ɔ́, é ná mɔjɛmɛ tɔn mǐ se ɔ́. O mi jɛ́n ná ɖu le tɔn nɛ́, Mawu tɔn a. Mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi din ɔ́, mǐ ná yi lɔ̌nyijǐ-fɔnkan sín akpáxwé, má ná tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé é kó bló azǎn yɔywɛ ɖé din, síbígbe mǐ dó gǔdo é ɖokpó é wɛ gɔ̌nu ɖaxó e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ɖyɔ́, wěca ɖěvo, ɖó mɛ ɖěvo wá ta tɔn nu. Marcellin Bocovè é wɛ nyí tɔn nɔ nyí, kpó gbɛ̌ta tɔn kpó yě zán gete. O yě ká wá é ɔ́, bɔ̌lu afɔsɔ́xo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mɛɖé sɔ́ dɛ́n ǎ. Azɔ̌ tɛ́ tɛ́ ká kpo din bɔ è nǎ wa, ɖó azɔ̌ e kó ɖo te kpɔ́n mɛɖaxó ɔ́ din é ɔ́, é hwe ɖě, bɔ nɛ̌ ná bló gbɔn ɖyɔ́ nukúnmɛ ná bɔ nǔ è nǎ jɛ te ayɔ jí, è nǎ jínjɔ́n ayǐ bó kan flɛ́ ɔ́ ǎ ɔ́, azɔ̌ kó ɖo te kpɔ́n mɛɖaxó ɔ́ kpó gbɛ̌ta tɔn kpó ɖésú titewungbe. Mǐ jɛ te ayɔ jí bó kan xó byɔ́ toví tosi ɖé lɛ́ɛ yí wǎn nú lɔ̌nyijǐ-fɔnkan sín nǔ é kpódó toví ɖé lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě dó Fɔngbe, lě e ba gbɔn yě ɖe ɔ́ yě ɖɔ. Nǔ ɖokpó e mǐ ná byɔ́ é nyí ɖɔ que mɛ e wá din ɔ́, é ní ná wa azɔ̌ hú mɛ e ɖo fínɛ́ wá ɖ'ayǐ ɔ́. É ná wa azɔ̌ hú mɛ e fínɛ́ wá ɖ'ayǐ que è nǎ ɖe titomɛ ɖé ɖ'ayǐ bɔ ballon xixo é ná yi nukɔn hú ɖě ɖ'ayǐ ɔ́. É nyí ɖɔ que è nǎ jó alɔ dó nú mɛ e ɖo nukɔn nú joueur lɛ́ɛ, entraîneur ɔ́, è nǎ jó alɔ dó n'i. Bɔ mɛ e kpé wú bɔ é hɛn terrain jí ɔ́ é ná wa azɔ̌ e é ná wa é ɔ́, é ní zé mɔ̌hunkɔtɔn terrain jí. Ɖó mǐ ɖo ná mɔ lɛ́ que mɛ lɛ́ɛ ɖe bɔ yě hɛn yě ná wa azɔ̌ ɔ́ ǎ, yě ná kpé wú bó ná wa azɔ̌ ɔ́ ǎ, bɔ è ka nɔ sɔ́ yě ɖó terrain ɔ́ jí, bɔ yě wá yi jɛ terrain ɔ́ jí ɔ́, é nyí ɖɔ yě nɔ ɖɔ intérêt personnel. É nyí intérêt personnel bɔ mɛ hɛn terrain jí ɔ́ é xo ballon ɔ́ é nɔ mɔ. Mǐ byɔ́ gǎn yɔ̌yɔ́ e wá din é ɔ́, ɖo fédération sín nukɔn ɔ́, ní kɛnklɛ́n bó ɖe wlínwlín mɔ̌hunkɔtɔn sín atɛ mɛ. Nú nukɔn ní nyí to ɔ́ tɔn. Nǎ ɖo biba wɛ bó ní prezidán énɛ́ ɔ́ ní tɛ́nkpɔ́n bó zé balɔn sín gbɛ̌ta ní sé cíte ɖo Benɛ́. Tɛgbɛ jɛ́n mǐ nɔ jínjɔ́n ayǐ, mǐ nɔ ɖɔ péyi ɖěvo lɛ́ɛ tɔn bɔ è nɔ yi Coupe du monde, mǐ nɔ yi Coupe du monde lɛ́ɛ lɛ́ɛ. Amɔ̌ Benɛ́ ɔ́, éyɛ́ ɔ́ tɔ́n ta ɖo énɛ́ mɛ kpɔ́n bɔ mǐ se ǎ. Nú prezidán yɔ̌yɔ́ ɖě wá din, é si gɔ́ alɔ nú mì káká bɔ balɔn gbɛ̌ta cíte bɔ è ɖɔ Benɛ́ yi Coupe du monde, Benɛ́ yi CAN, Benɛ́ bló lě ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná víví n'i ta. Nǔ e ba mǐ ɖe ɖo fédération mǐtɔn sí ɔ́, football Benɛ́ tɔn sí ɔ́, ɖě éyɛ́ wá din ɔ́, é ní prouver mǐ ɖɔ que mǐ ná hɛn nǔ hɛn nukɔn quoi. Mǐ ɖo bɛ́ ɖɔ joueur mǐtɔn lɛ́ɛ, joueur yɔ̌yɔ́ ɖě kplá wá nú mǐ lɛ́ɛ, è ní dɔn Benɛ́ ɔ́ sín kɔ yi jǐ, bó nyí to mǐtɔn ɖésú ní tɔ́n ta ɖo, par exemple, ɖě éyɛ́ wá din ɔ́, Coupe du monde ɖě jǎwe ɔ́, donc mǐ mɔ ɖɔ éyɛ́ hɛn ná dɔn mǐ hɛn tɔ́n bɔ mǐ ná tɔ́n ta ɖ'é mɛ, ɖiɖe to ɖě lɛ́ɛ nɔ yi gbɔn ɔ́ quoi. Ɖo football Benɛ́ tɔn, bon, mǐ nɔ supporter to ɖěvo lɛ́ɛ, bó nɔ jɛ awa ɖ'é gúdo bó nɔ bló nǔ bǐ, mɛ to mǐtɔn tɔn é kpo xo ɖ'é go. Parfois nú mǐ ɖo match kpɔ́n bó yi état Benɛ́ ɔ́, mɛ bǐ nɔ fɔ́n te bó nɔ ɖiɖo. Ɖé nɔ mɔ ɖɔ è nǎ xo káká bó yi nukɔn ɔ́, è nɔ lɛ́ décourager mi définitivement. Donc mi, nǔ ɖokpó e ba mi ɔ́, mi byɔ́ kan, é ní pardon, bó nyí awǎjijɛ ní wá ní to ɔ́, bó nyí to mǐtɔn ní yi nukɔn. Équipe ɖé wá din ɔ́, terrain ɔ́, yě ní bló démarche lɛ́ɛ, bó dó gbá terrain ɖaxó nú mǐ lɛ́ɛ quoi. Joueur ɖě nyí joueur ɖagbe lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ to mɛ ɔ́, yě ní ba nú mì, ɛhɛn, bó cá dó kpɔ́. Ényí totaligbénu wɛ a, donc sud wɛ, Benɛ́ centre wɛ, yě ní cá dó kpɔ́ bó dó bló équipe ɖagbe nú mì, bó Benɛ́ ní yi nukɔn quoi. È wa azɔ̌ káká, é nɔ cí kɔ nú mɛ kabí hwemɛ tɔn nɔ vɔ bɔ è nɔ yi jɛ́n wɛ sín, mɔ̌ wɛ mǐ ɖo tito ɔ́ mɛ ɖo Benɛ́ nɛ́. Ényí mɛ ɖaxó mǐtɔn Mathurin de Chacus tɔn, étɔn, é wú bló étɔn fó bó ɖó alɔ te bó jó alɔ ní mɛ ɖěvo. Mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ e wá ɔ́, ényí kan wɛ é ná gbɛ dó kan nu, ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ lɛ́ɛ ní vɛ́ lɛ́ vɔ́ yi nukɔn wú é mɛ ɖaxó mǐtɔn é bló ɖo xwětán tɔn mɛ ɔ́. Ɖó yě pá ko yi xo balɔn bɔ zan ɖé ɔ́, é jɛ ayǐ, mǐ xo kpítíkpítí bɔ mǐ ó jɛ ayǐ ɔ́, è nǐ kɛnklɛ́n bó ɖe kpo, bónú mǐ lɔ nyǐkɔ mǐtɔn ní zé aga kpɛɖé. Gǔdo tɔn e wá yi din ɔ́, Coupe du monde ɔ́, mɔ̌ wɛ mǐ mɔ, ní nukún lě sín. Match ɖokpó ɖé, mǐ ná xo ahɔnlin kabí mǐ ná bló 0-0 xá ahɔnlin kpowun ɔ́, mǐ ka dán kpitikpiti ɔ́, mǐ ya tɔ́n ɖo xwé. É nyɔ́ ǎ. È nǐ kɛnklɛ́n bó ɖe winnyá énɛ́ ɔ́ nú mǐ, ní mǐ lɔ mǐ ní tɔ́n ta ɖo Coupe du monde mɛ. Terrain sín ali nu din ɔ́, acakpikpa kó ɖo yětɔn bló wɛ ɔ́. Din ɔ́, vǐ e ka ná xo balɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, hǎn wɛ yě hán. È nǐ sɔ́ tito mɛ ɖagbe, yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ politique ɖagbe, dó mɛ e è nǎ cyán bɔ é ná wá xo balɔn xéɖéxéɖé tɔn, nyɔ̌xótɔ́ xéɖéxéɖé ɔ́, ní wá bó wá xo xéɖéxéɖé tɔn. Ní má nyí ɖɔ mɛ ce jɛ́n ɖo fí, bɔ mǐ ó mɔ nukúnnú jɛ mɛ, mɔ kwɛ́ ɖě gbɔn fí ɖě, é ná gbɔn fí ɖě ná wá bɔ mǐ ní sɔ́ mɛ e ná bló vlavo kpɛɖé ɔ́, mǐ ná sɔ́ d'é mɛ ɔ́, éo. È nǐ sɔ́ nukún dó te bó lɛ́ vɔ́ nǔ bɛ̌ tito sín to, bó lɛ́ vɔ́ byɔ́ xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ bó ba ényɔ́xótɔ́ lɛ́ɛ, bó wá sɔ́ dó fí e è nǎ sɔ́ dó bó ná ján gǒ dó fédération, ní mì tamɛ dó fí énɛ́ lɛ́ɛ, bónú mɛ e kpé nǔɖé wú ɔ́, mɛ ɔ́ ní wá bló. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é vɔ ɖo atín ɔ́ jí ɔ́, gbɔn azǎn tɔn mɛ è nɔ ba kpo jɛ́n wɛ, hɔnmɛ tɔn sɔ́ nɔ xo mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n. Axó e jɛ mǐ sí bɔ mǐ hɛn wá mi lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi e jɛ́n mǐ kó ɖó nɛ́. É yi sɔ.